E la luna a mezzu mari, mamma mia, m'ammaritari. Ari, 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 oh mamma. Comu passa u tempu! A prima figghia, zita, subitu maritata e cu figghi. E ora a secunna figghia chi si sta facennu zita ufficialmenti. Sugnu cuntenta, tantu cuntenta. Sta me figghia, di quantu avi chi è zita cu stu Angilu di Bologna, canciau da così. Sta giacca si sta cumminannu troppu vecchia, troppu vecchia. Nun è ca mi l'ha canciari. Ai, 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 ai. Chi bella musica romantica, eh? Ah, chista si fa rilassari. Ma dda musica chi sunava sempri a me figghia, chi era na musica ca ti facìa mpazziri, ti facìa. Natali, ma vidi com'è misa to figghia! E chi com'è misa me figghia? Ca radiu vicinu. Ah, ca radiu vicinu. L'occhi chiusi, chi pari na palummedda. È troppu, troppu nnamurata. Ma picchì i palummi chi sentunu a radiu cu l'occhi chiusi? Ah, ma è la baddari. Ma chi capisci? Chi capisciu? To figghia è nnamurata. Uh, nnamurata, nnamurata. E non caminari chiuttostu cu l'occhi chiusi, picchì vidi chi truppichi e ti rumpi quarchi jamma, sì, sì, sì. Natali. Eh, Natali. Ti ricordi quannu ballamu u lentu? Nui? Ma si non amu mai ballatu! Ma quannu mai nui amu ballatu? Attrova cu cu ballavi tu, ah, cu attrova!